दिन ऐ, पर कुतै कुतै इन्ना बी निराश निं होई जाएओ, कुछ बी निं ऐ, बड़ा इन्नी चीजां अच्छियां बी होआ दियां न। 50, अगर में पिच्छे जे दो तिन्न साल पैह्ले 42 बच्चे कालेजें च लग्गे डोगरी दे, पंज हून थोह्ड़े दिन पैह्ले लग्गे, कोई म्हीना बी निं होएआ, अजें उʼनें ज्वाइनिंग निं पाई दी ऐ। ते इसलै अगर कालेज लैवल उप्पर गै अस डोगरी जेह्ड़े असिस्टेंट प्रोफेसर न, ते 60 दे करीब न, ठीक ऐ। हायर सकैंडरी च स्थिति माड़ी ऐ। हायर सकैंडरी च इक टाइम च 8-10 उसलै अपॉइंटमेंटां होइयां हां, ओह्दे बाद हून शायद तिन्न चार लोक गै रेही गे जेह्ड़े हायर सकैंडरी दी रिटायरमेंट दी एज उप्पर पुज्जे दे। उत्थै 300, 350 हायर सकैंडरी जिसी तुस टारगेट करी सकदे ओ, उत्थै तुस जोर करी सकदे ओ, ओह् वैकेंसी फिल होई जाङन, काफी ओह्दे कन्नै सुधार होना ऐ। बाकी जेह्ड़े न, ओह् लेख ऐ, जेह्ड़ा इंʼदा आर्टिकल ऐ, ओह् असें बी पढ़ेआ ऐ। बड़ी अच्छी रिसर्च कन्नै ओह् चीजां नोट कीतियां गेइयां न कि कुत्थै कुत्थै कम्म होई सकदा ऐ, और ओह् ओह्दे पर करने दी जरूरत ऐ। गल्ल उʼऐ आई, लोक बी लोकल न, अपने न, नेईं करने च उʼनें कोई झिझक होनी चाहिदी। सिर्फ मोटिवेशनल, तुस किʼयां उʼनेंगी मोटिवेट करी सकदे ओ, ओह् थुआढ़ी काबिलियत ऐ। बाकी ओह्दे च में इक चीज होर ऐड करना चाह्ङ, All India Devotional Song Competition कटरे हर साल होंदा ऐ, बड़ा बड्डा प्राइज ऐ ओह्दा। मेरी मिसिस ने ओह् 2005 च प्राइज जित्तेआ हा, उसलै 1 लक्ख रपेऽ दा सुन्ना मिलदा हा। हरीश कैला सर बैठे दे न, डोगरी संस्था दे प्रधान। इंʼदी ओह् भेंट ही डोगरी च, जेह्ड़ी उʼनें गाई ऐ, एह् बी इक अचीवमेंट ऐ। डोगरी च भेंट गाई ओह् प्राइज जित्तेआ हा All India Devotional Song Competition। उʼनेंगी बी आखेआ जाई सकदा ऐ कि अपना जेह्ड़ा थुआढ़ा एह् डिवोशनल सॉन्ग कॉम्पिटिशन ऐ, एह्दे च कंडीशन रक्खी जा कि डोगरी दी भेंटें पर प्राइज मिले, भाई डोगरी जेह्ड़ा गाग उसी प्राइज मिलना ऐ। ऐसे कदम चुक्के जाई सकदे न। बाकी जिसलै बजुर्गें च इन्ना जोश ऐ, इस उम्र च अगर एह् अपनी भाशा दे प्रति इन्नी देनदारी ऐ, ते फिर सानूं ते लानत ऐ, अस इंʼदे सैह्योग निं करचै ते पिच्छें निं चलचै, ते फिर साढ़ी नाकामी ऐ। ते अज्ज में अपने कन्नै स्टूडेंट बी तिन्न चार लेआए दे न, ते एह् इक जोड़ने दी, इक अपने, एह् जेह्ड़ी सुधार दी जेह्ड़ी इक गुंजाइश ऐ, एह् जिन्ने तक घरा निं होग, एह् तुस दूए कोला उम्मीद निं लाई सकदे। ओह् करै, में करना, में तुंʼदे च योगदान, मिगी उʼनें सद्देआ निं, में निं जाना। डोगरी दी गल्ल होआ दी, जाओ बैठो पिच्छें जाइयै, कोई इत्थै कोई ब्याह् दा साद्दा जेह्ड़ा कोई उʼनें घर आइयै सद्दना, ठीक ऐ ना? थुआढ़ी किन्नी खिच्च ऐ अपनी भाशा दे प्रति? सही मनोज जे लोक अस इंʼदे वीडियो फॉलो करके दिक्खने, एह् जेह्ड़ी नमीं जनरेशन ऐ, एह् जेह्ड़ा माध्यम ने आखेआ मोबाइल जेह्ड़ा ऐ, कर लो दुनिया मुट्ठी में, उʼनें आखी गेदे न उसलै, एह् दुनिया मुट्ठी च करी सकदा ऐ, थुआढ़े कोल काबिलियत होनी चाहिदी। अज्ज मेरे स्टूडेंट न, ओह् बी जिʼयां प्रोग्राम च करने आंदे न, तुस बी करने आंदे ओ, पूरा प्रोग्राम दिक्खेओ, रिकॉर्ड की नहीं करदे उसी? बनाओ तुस बी चैनल, चाढ़ो उत्थै। मुड़े ने पिच्छे जी इक छोटी बच्ची ने, जेह्ड़ा पिच्छे प्रोग्राम होया उत्थै चौथी च, ओह् छोटी बच्ची बिल्कुल मिगी लगदा निं 3-4 साल दी, डांस कीता डोगरी गाने उप्पर। उन बच्चे ने रिकॉर्डिंग करियै ते अपने चैनल उप्पर पाई ओड़ेआ। 8,500 हून तक लोकें उसी दिक्खी चुके दे न। फर्स्ट अटैम्प्ट च उसी बड़ा अच्छा रिस्पांस मिलेआ। इस करियै दा मतलब एह् चीजां दसदियां कि डोगरी दे प्रति प्यार करने आह्ले, उसी चाहने आह्ले लोक हैन। और अज्ज इन्ना अच्छा म्हौल बने दा, इन्ना अच्छा समां बने दा, इन्ने ज्यादा चैनल पर ते गाने आ दे न, लक्खें च, मिलियन च व्यू उंʼदे जा दे। ओह् लोक है गै ना जेह्ड़े डोगरी चांह्दे न, उʼनेंगी दिक्खा दे न, सपोर्ट करा दे न। निराश होने दी गल्ल निं ऐ। अगर अस सारे किट्ठे होइयै, अगर इस किस्म दे लोक जेह्ड़े साढ़ा मार्गदर्शन करा दे न, अगर इंʼदी गल्लां मन्नियै इंʼदे पिच्छे अस चली पौचै, ते इन्ना निराश होने दी कोई गल्ल निं ऐ। इस गल्ल गी में गल्ल अपनी खत्म करना। जय डुग्गर, जय डोगरी।